प्रेम से बोलो राजा रामचंद्र की। आई हा, ले देखे वो, इहाँ तो सब बिगर लोटा के बइठे हे, अउ मैं फोकट लोटा ल धर के आ गेंव। सरकार ह स्वच्छता अभियान निकाले हे, घरो घर शौचालय बनात हे, इकर रोना ल पारंव, तेमन बीच सड़क में बाहिर बइठे हे वो। यहा दे गोड़ भर खुंदा गे दाई, का खा हे, का पिए हे, जसने खा हे, तसने उल दे हे वो। नइ पचोन सको त कार खाथो हो, कथों मैं हा। एक झन हा तो वो स्वच्छ भारत लिखा हे, तेकरे खाल्हे म बाहिर बइठे रहिसे। ओ जगेसर उइके। मैं कहत हों, "कइसे जगेसर? कइसे करत हस?" "त पढ़त हों," कथे। "ले, तें पढ़त हस, त बइठ के करा गढ़त हस। तुँहर घर शौचालय नइ हे गा?" "हवे वो, बरसात में छेना लकड़ी धर देथन," कहत रहिसे। वो ह स्टोर रूम बना हे दाई। तेकर ले तो मनखे के मारे कपड़ा नी बदल सकस वो। वाह, वाह, टक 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 देखथे। आ डहार बक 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 देखथे। या हम नी समझबो रे, वो ह बरेंडी में चढ़ के मंजन घसत हे तेला। सियान होथन, सब समझथन बेटा, का नी समझबो। ए दे, आज अंगना लीप दूँ कही गोबर बर गेन, त उंकर घर मोला वो गोबर बर झंझेटत रहे। का कहत, "ए डोकरी, खबरदार, तें कोन होथस गोबर बिनइया," कहत। जनो मनो ओकर आदमी के गोबर ए तइसे। जनो मनो गोबर के तसमई बना खाही तइसे। 2 साल के 4 साल रे, हम अगुवा जाबो त मसानगंज में अगोरबो। आई, कोन अस, गुड्डी? गुड्डी आँव त? बुढ़िया, तोर आँखी फूट गे हे रे। आई हाय, तें हरस का लल्ली? हो, लल्ली बोय रे वा, चुचर ले। तोर रोना ल पारंव रे। आई, तें हरस का या पप्पी? हाँ, पप्पी हवंव, चूम ले। आई, तें हरस का या फूफू, पाँव परत हों। खुशी रा, टंगिया म काट के बसुला म सुधारत हे दुखाइया। यहा उमर में हमला गुड्डी बना हे, एकर रोना ल पारत हे। अइसने हमर घर सियान ह तरिया गिस फूफू। हाँ, हाँ। नहात रहा हे ते नहात नहात वो ह घड़ी ल गंवा डरिस हा। आई? तउ घड़ी वो ह 15 साल बाद मिलिस हा। आई, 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 आई। तउ घड़ी चलत रहा हे फूफू। हमरो घर सियान अइसने तरिया नहाय ल गिस। रेवाराम लाडेकर हवो। आई? हाँ। तरिया नहाय ल गिस, पीपर पेड़ में चढ़ के बीच तरिया में कूद दिस वो। आई? 20 साल में निकलिस। त ओतका दिन ले वो भीतरी में काला खाए पिए हो? काला खाही वो, मछरी कोतरी ल खाइस। हाँ। अइसे दुर्घटना न कर, तेकर पेरा भूसा ल खाही दाई। त ओतका दिन ले भीतरी में काय बूता करत रहिस होही वो? तुम्हर घर सियान के घड़ी ला चाबी देवत रहिस हे। हाँ। हाय, तभे चलत रहिस हे दाई। तोला देखथों, मोला आज ले बिहाव पइत के सुरता आ जाथे, फूफू। आई, का हे या? बिहाव पइत तुमन हमला 10-10 ठन रुपया अउ एक एक ठन फीता ल धरा देव। हाँ, हाँ। अउ तुमन 40-40 ठन बांटे रहते हे। त तुमन मार वो कीरा परत ले 10-10 बहिनी हो। हाँ। त 10-10 ठन रुपया, एक एक ठन फीता ल देन दाई। हाँ। अउ हमन तीने बहिनी अन त 40-40 धरेन। हाँ। त वो कब के बात ल तें ह गुड़ी गांठ पार के धरे हस। आई। थारी थारी खात हस, तेला पचो डरत हस, अउ नानचुन बात ह नी पचत हे रे। त मैं तोला कहीं कहत हों? का नी कहत हस, का नी कहत हस? हैं? बर हो गे, बिहाव हो गे, लोग हो गे, लइका हो गे, परिवार नियोजन घला हो गे। तब के बात ल धरे बइठे। तब आ तरिया ना दियम, ते मोला वो झगड़ा लड़हूं कहि कहत हो? ओसने हमर कुम्हड़ा इकर पार फरिस, तेला टोर के खा डरिन। इकर पेट में बरी उतर गे, रोना पर गे। ले देखे, वो कुम्हड़ा ल खा डरिन कहत। हमन केहेन का या तुँहर कुम्हड़ा ला, हमार पार फर जा रे कुम्हड़ा? हमन केहे रेहेन वो, जा रे कुम्हड़ा, उकरे पार फरबे, उही मन खाही बोजही। दिन में आठ बेर ओमन ला चीची उतारही कहिके। आठ बेर चीची उतारही का? आज ले हम कहीं बात त राम नी भजेन। चलो भाई, आपस के बात ए कही। वइसने हमर कटोरी साग मांग के लेगेव, तेला आज ले लान के दे नइ हो, चपक देव, तेला त हमन नी कहेन। काठा कटोरी ल कथस? अब काठा कटोरी ल कथस, कहा। वो कटोरी में नाव नी लिखा हे का, अघनू राम, तेला भुला गे? कहाँ जोगाबे रे, घर वाले के नाम लेथस, धारे धार बोहाबे रे। धारे धार बोहाबे रे, कहा। चलो भाई, आपस के बात ए के आज ले हम राम नी भजेन। हम जिनगी म कभू सच नी बोलेन, ते का झूठ बोलबो? ओ, काबर बोलबे? वइसने हमर कुकरी इकर परसार में जाके अंडा ल पारिस, तेला लान के दिन बपरी मन, नी दिन के हमन नी कहन, दिन। हाँ, हाँ। फेर बीच के ओकर गार ह नी रिहिस, तेला न हम आज ले केहेन, न हम कहन रे बाबा। तें आले मास में कीरा झन पार, वइसन कुकरी मुर्गी खवइया घराना नोहन। हाँ। हमन अटल कबीरपंथी अन, साहू परिवार। ओ, चौका वाले। त आते साथ भर्रीटोला, अंडा रोल ला तोर दादा खोजत रहिस। त तिही ह तो कहे हस या, कमजोरी बर बने होथे फूफू, कहूँ नइ देखत हे, दू ठन जमा ले कहिके। हाँ, मरबे ब्लड प्रेशर में, पेराबे, भोगाबे, भुगतबे, हमला का करना। अब कसा? हैं? तुम्हर घर बहू ला तो वो गजब पढ़े कथे। हो। ए, कहीं नौकरी चाकरी में लगिस हे वो? लगिस हे, एसो शिक्षा कर्मी के नौकरी लगिस हे। बने होगिस हे वो, एसो शिक्षा कर्मी में लगे तेमन फोकट में लगे हे। हो, तोरे का फोकट में लगे? सरकार ह अब ले शिक्षा कर्मी के नौकरी फोकट में लगावत हे दाई। हाँ। फेर वो अधिकारी दलाल पोसे। आई? हमर घर वो दलाल आगे रहा। आई, आई, आई। 1 लाख रुपया दूहू त तोर बहू शिक्षा कर्मी के नौकरी लगाबो। हाँ। नी त दूसरा के बहू ल लगा देबो का। आई? का करबे, डर में बियारा ल बेचेन, बहू शिक्षा कर्मी के नौकरी लगा। नइ रो रामशीला, छाती में पथरा लदक बेटी। लदके रेहेंव फूफू, ढुल जथे रोगहा। माटी ढेला ल चपक। उहू ल चपके रेहेंव, झड़ी पानी में घुर गे वो। त टूरा ह का करथे? का करही बहिनी, डराभर होय रोगहा, डराभर। आई? जब ले बिहाव होय, तब ले डउकी के बस में होगे रोगहा। आई? बस, बाई बर स्कूटी ले दे हे। हाँ। दिन भर बाई जइसे कहत तइसे लानथे, लेगथे, भर भर। मोला कहूँ डहर लेग जा रे कबे, त तें टेम्पो में आबे दाई कथे या। आई, वो तीन गोड़िया में वो। भइगे वो, आजकाल के टूरा मन ला मोबाइल होना, बाई होना अउ बाइक होना। दाई भर नी होना, खतहा मन ला। काकर भरोसा तीन परोसा खात हो, खतहा हो। हमरो घर बहू त आंगनबाड़ी में लगिस हे रमशीला। आई, लगिस हे? हो। आई? ते बहू आंगनबाड़ी जाथे ती भर्रीटोला के जवान जवान टूरा मन ताना मारथे वो। कैसे वो? का कथे? हाँ। 5000 के तनखा, 7000 के साड़ी, हाय रे मोर आंगनबाड़ी कथे वो। हाँ। बहू लाज के मारे मुड़ी ल नहीं उघारे रमशीला। हाँ। एक दिन तो गौरा चौरा म झपा गे रिहिस। का करबे, सब हलाकानी त हे फूफू। ए दे बपरा ह हमला लेटर दे रिहिस हे। कोन हे? उभय राम हो। आई? त वो उभय राम ला लाज नी लागे, ना तोला सरम नी लागे रे। यहा उमर में तुंहर लेटरबाजी मोहब्बती चलत हे वो। उभय राम के बाई जानही ना, ते का दिन चुंदियाही तोला। आई, हमर ममा फूफू के भाई नो हे या? भाई हे? त ओ? टर दाई, हम तुमन ला दूनों झन ला संका करत रहेन, कहीं लटर-पटर चलत होही कहिके। आई, खबर दे रिहिस बपरा ह, आबे वो, हमर गांव दू दिन के महोत्सव होत हे कहिके। हाँ, हाँ। ते ओ दे करा आय रहेंव चौंक में, पाटे कोहरा के। कोहरा के मारे कहीं नी दिखत रहाय। मोटर गाड़ी मन सफा रुक गे रहाय। आई? कोनो नहीं नहाके त मैं धुसुर धुसुर नहक दे। हाँ। पुलिस वाला मोला देखिस, फुर फुर सीटी पारिस। आई? नहीं सुनेंव। हाँ। ओ पार नहाकेंव तहान पुलिस वाला मोर चेच ल धर लिस वो। का कहय, "ए डोकरी, चार चार सीटी पार चुका हूँ, सुनती नहीं हो क्या?" कहा। मैं कहें, "बेटा, जवानी म एक सीटी म पलट जात रहेंव रे।" टार रे, तोला लाज नइं लागे वो, जवानी के बात ला पुलिस वाले ल बतात हस। का करबे वो? भइगे वो, हमरो घर सियान के मारे काला बताबे। आई, कइसे होगे, तुंहर घर फूफा बीत गे का वो? टार रे दोखही नहीं तो। आजकाल तो तोर फूफा ह गजनी बरोबर हो गे हे वो। कैसे वो? आई, भुलकड़ू या। आई? कई सामान ल मड़ाय रही तेला भुला जाथे। हाँ। तरिया डहर जा सियान कबे त खेत डहर मसक देथे। आई? एक दिन अइसने आलू पसरा म आलू छांटत रहेंव। हाँ, हाँ। तोर फूफा आके मोर मुहूं ल मुटुर मुटुर बोक बोक देखे। हाँ। मैं कहत हों, "कइसे सियान रेवाराम?" ए, रेवाराम कहि परे यार। "कइसे सियान, आज ले तें मोर मुहूं ल नी देखे हस ओ?" हाँ, हाँ। त का कहय, "आपको कहीं देखा हूँ, ऐसा लगता बहन जी" कहय। आई हाय, वो ह तोला बहन जी कहय या? मोला बहिनी कहय वो। आगी लगांव असन ओमन के ल वो। अब तुंहर घर के ह तबला बजाय ल जाथे, अगनू ह वो? नी जाय वो, निचट सुधभुलहा होगे, तोरो तान। भाई ये वो, जहाँ 61-62 होथे, तानो सुनता है। भइगे, कहीं समान ला मंगाबे त अंते के तंते कर डर। हाँ, हाँ। वो दिन देख ना, वो ह फटफटी निकालत हों, घर के भैंसा निकाल डालिस। आई, आई, आई। फटफटी म बैठत हों कहिके वो भैंसा म बैठ गे। हाँ। हैंडल ला धरत हों कहिके भैंसा के सींग ला धरे रहा। आई? अउ किक मारत हों कहि, जब तो भैंसा ल एक लात मारिस। हाँ, हाँ। भैंसा रहाय ते एकदम बोमिया गे फूफू। अरे तो रोनल पर झटका चमका के मार डारबे। तोर मारे हमर हवा पानी दूनों गोल हो गे दई। भैंसा रहाय ते बीच तरिया म ले के चबरंग ले बोर दिस। बांच गे वो, रांड़ी हो जाते रमशीला। खाली हाथ ला कोनो डौका मन नइं थामे वो। भइगे दाई, ले दे के बांच के चोरबिर चोरबिर आइस। हाँ, हाँ। आइस त बने करिस, त अपन पैजामा ल नी पहिरतिस। हाँ दाई। त अपन पैजामा ल छोड़ के मोर साया ल पहिर के निकलत रहा। आगी लगांव ओकर चाल ला वो। का करबे? काला बताबे वो। अब कस फूफू? आय? ते कहूं एक दिन बर मुख्यमंत्री बन जबे ते कइसे करबे? मोला कहूँ एक दिन बर मुख्यमंत्री बना दी ना। हाँ। जतका दारू भट्ठी तेला उखेड़ के अइसे जगह फेंकवातेंव। आई? जिहाँ खोजे मनसे नी मिले। त भट्ठी तोला का करत हे? का नी करत हे, का नी करत हे? हाँ। घर घर ला बरबाद करत हे, नी देखत हस? आई? लइका नहीं ते सियान, सियान नहीं ते लइका। आज काकर घर ह छूटे हे दारू पानी बिगर वो। हाउ दई। 12 साल, 15 साल के लइका मन दारू भट्टी जात हे। हाँ। ऊपर ले गांजा झींकत हे। हाँ। त ओकर जिनगानी कतका दिन के रही वो? एमन तो अइसने झिका जाही वो। अउ जतेक मार काट, हो हुल्लड़, बलात्कार होथे ते काकर सेती हे? ये दारू पानी के सेती ताय वो। एकरे सेती में जे गांव जाथंव, सब महिला मन ला समझाथंव। हौ। चलो, सब झन जुर मिल के सरकार से गोहार लगा अउ पूरा छत्तीसगढ़ में दारू भट्टी बंद करवाओ। हौ। तभे हमर छत्तीसगढ़ के संगे संग हमर सब घर के कल्याण हे। हौ। कइसे वो महिला कमांडो बहिनी हो? मैं ती का ठेंगा अउ टोपी च ला देख के डर रहा था दाई। हाँ, वो मन समर्थन करत बिचारी मन। अउ तोला कहूँ एक दिन बर मुख्यमंत्री बनाही ते कइसे करबे? मोला? हाँ। मोला कोनो एक दिन बर मुख्यमंत्री बना दिही ना। हाँ। त सबले पहिली जतका मोबाइल हे तेला सिल लोढ़ा म कुचर देतेंव। आई, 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 मोबाइल तोला का करत हे, तोला गाड़ा? का नी करत हे, का नी करत? जब ले मोबाइल आहे तब ले सब टूरी टूरा मन बिगड़त, नी देखत हस? अरे दाई, मोबाइल के आए ले अब्बड़ सुविधा हो गे हे। वाह। कतको दूर के सगा सोदर सन 2 मिनट में गोठिया ले, बतरा ले, सोर पता पूछ ले। हाँ, दूरिया गोठियाए बर निकले, उइकर के उइकर बने निकले। जब ले मोबाइल आए, तब ले वो हमर घर नतनिन टूरी। आई, वो ह पढ़त हे तउन ह वो। बाई गे, मोबाइल ला धरे हे, दिन भर धांय ऊपर, धांय नीचे, धांय ऊपर, धांय नीचे। कइसे रहि रहि के ऊपर डहर जाथस वो, केहेंव। हाँ। त का कहय? टावर नइ हे ना दादी, कहय। ले, ओकर टावर के मारे पूरा हमर घर भर के पावर खराब हो गे। त कनवा खोरवा दमान भिड़ा के भंवरा नी दे, दुखाही दवा थे ते। काला भंवराबे, दिन भर मोबाइल में चिपके रोगही वो। वो ह सेप्टिक खोली तक में जात रोगहा। ऊंचो बू बू करत रहय। काय हाइब्रेशन वाइब्रेशन कथे दाई, हमला नी आय। हाँ। एक दिन आधा रात के उठेंव, त 2 बजे रात के टूरी वो ह चद्दर भीतरी सुते सुते गोठियात रहे। काय मुसवा ए कहिके झांकेंव त वो टूरी गोठियात या। एकरे बर निकले मोबाइल वो? ओला कहूँ टूरा सन इश्क हो गे होही, ओकर मोहब्बती चलत होही। कोन जनी दाई। ले भला बता, अब 2 बजे रात के फोन आही त काकर ही आय? हाँ? या तो उधार वाले के ही, नहीं ते जुगाड़ वाले के ही दाई। बताओ। बाई गे वो, मोबाइल के निकले ले कतको टूरी टूरा बिगड़त हे। हो। सगाई हो जाथे तब ले उढ़रिया भाग जाथे, रोगही रोगहा मन। दाई ददा के नाक में चूना लगात हे। बाई गे वो, सब हला। अब खाली। कइसे? हैं? ते हा ए साल करवा चौथ के उपास ला रहे? खबरदार ते करवा चौथ के नाम लेबे। हमर आत्मा कलप जाथे। आई, त आन साल तो रहत रहे रे। नइ रहन, हम बंद कर देन। वो दरुहा बर हम करवा चौथ रहिबो? पी के आथे, धका धक मारथे, करबा लरहा बर। हमला सती होना पसंद हे, फेर अइसन दरुहा पति पसंद नइ। त ते हर रत्नावली बन जा वो। जइसे रत्नावली हा तुलसीदास ला ज्ञान सिखाइस, तइसे तोर पति ल ज्ञान सिखा। हम का ज्ञान सिखाबो? का ज्ञान सिखाबो? का रत्नावली बनबो? हमर घर के बाहुबली बने कटप्पा, नी बोल सकन एक टप्पा। हम तो रथन बहिनी, रेवा राम कथो, हमर इहाँ सियान के नाम से। रहे। ओ पति परमात्मा ए, वो करवा राहय, खोरवा राहय। हाँ। हम तो रथन बहिनी, फेर करवा चौथ के अब्बड़ नियम धियम ताय। हाँ, दाई। बिगर चंदा देखे न पानी पी सकस, न फरहर कर सकस। हाँ। त ये साल बने चंदा ल देखेव? आन साल चन्नी में देखत रेहेन। हाँ। ए साल बद्दल बद्दल हे कहिके झेंझरी में देखे हन। हाय हाय, त रग रग ले दिखिस हो काला दिखही वो, बद्दल के मारे। का करबे, अउ पितर पाख ला बने मनाया? मनाएन वो, मनाएन। हो, कुस के जड़ धर के हाँ। 15 दिन ले तरिया म पानी देन पुरखा ला। आई। अउ पितर बिदा के दिन या। हाँ। मार बरा, सोहारी, खीर, तसमई। हाँ। सबो ले कमई मेल के हूम जग देन। हाँ। अच्छा नीम छींचे ना। आई। सात ठन कौआ आइस रमसीला। हाँ। हमर आत्मा ल शांति मिलिस, हमर सत्तो पुरखा जेवन पावत हे कहिके वो। त तुंहर पुरखा मन बिलवा बिलवा रिहिन वो? त वोसनेच कथे ह, कौआ बन के आथे, खाथे कहिके। आई, जियत भर दाई ददा ल जेमन सेवा नी करिन, ओ मरे के बाद पितर मनाथे, तहू का फायदा वो? हाँ दाई, कतको झन त अपन माँ बाप ला पोसे के डर में वो वृद्धाश्रम में लेग के बइठार दे। बता, ओकर बाद पितर मनाथे, त वो कोई फायदा हे? बने ल कथस वो। उही ल जियत जियत में एक लोटा पानी बर पूछ ले, खाय बर पूछ ले, तहान पितर ल मनात रबे। हो दाई। तेकरे सेती पावे, जियत में दाई ददा पानी नहीं पावे, मरे म पितर मनाए रे भाई, मरे म पितर मनाए। घर म बराती ला बनाए, ओ। घर म बराती ला बनाए, कौआ ला ददा बनाए रे भाई, कौआ ला ददा बनाए। देखो कैसा जमाना आए रे भाई, जग के मती बउराए। देखो कैसा जमाना आए रे भाई, जग के मती बउराए। माटी के दू ठन बइला बनाए, माटी के दू ठन बइला बनाए, ठेठरी खुरमी ला जेवाए रे भाई, ठेठरी खुरमी ला जेवाए। घर मा जोड़ा बइला बंधा हे, ओ। घर मा जोड़ा बइला बंधा हे, अन्न पानी नहीं पाए रे भाई, अन्न पानी नहीं पाए। देखो कैसा जमाना आए रे भाई, जग के मती बउराए। देखो कैसा जमाना आए रे भाई, जग के मती बउराए। तेकरे सेती संत महात्मा मन कहिन फूफू, हौ। ऐ ठन ठना मन ठना छोड़ो रे पंडित, ठन ठना मन ठना छोड़ो रे पंडित, पूजव आत्मा ज्ञानी रे भाई, पूजव आत्मा ज्ञानी। कहे कबीर सुनो भाई साधो, ओ। कहे कबीर सुनो भाई साधो, लबरा के दिन आए रे भाई, लबरा ला पती आए। देखो कैसा जमाना आए रे भाई, जग के मती बउराए। देखो कैसा जमाना आए रे भाई, जग के मती बउराए। सही बात ला कथस वो। हौ। आजकल लबारी बोलइया मन के बात ला सब पतियाथे वो। हौ। अउ तोर इहाँ तोर नाती टूरा के बिहाव ल करे? आई, ओकर बिहाव ह तीन बेर कैंसल होगे फूफू। आई, कैसे? वाह, ले देख, पहिला बिहाव ल तय करेन। हाँ, हाँ। तीसरा भांवर परत रहय। आई। अचानक बहू के पेट पीरा उमड़ गे। आई, आई, आई। तुरंत 102 ल फोन करेन। हाँ। उई उई करत आइस, सुई सुई करत लेग गे। आई। जाते साथ डिलीवरी। हाँ। 3 किलो के मंजन के गोला। आई। ओकर मारे कैंसल होगे। त दूसरइया बिहाव ल कइसे करे? दूसरइया बिहाव ल तय करेन फूफू। हाँ, हाँ। ते टूरा रोगहा जिद कर दिस, घोड़ी म बरात जाहूँ, घोड़ी म बरात जाहूँ कहिके। हाँ। पूरा गांव भर ला खोजेन, एको ठन घोड़ी नी मिलिस। हाँ। टूरा के मन मड़ाए बर एक गदही ल धर के ले आनेन। हाँ, हाँ। अब बरात ह घर के मुहाटी कर चल दिस। हाँ। कते उदबिरी टूरा ते गदही के पूछी म चुचुटिया फटाका ल बांध दिस। आई। माचिस ला मार दिस। हाँ। फट, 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 फट फूट गे। हाँ। गदही झझक गे। आई। टूरा भड़क गे। हाँ। गदही टूरा ल धर के भगा गे। 3 दिन ले उही डहर रहि गे। अब 3 दिन गदही संग रही, तेला कोन लड़की शादी करही? त तीसरइया बिहाव ल कइसे करे? तीसरइया बिहाव ल तय करेन फूफू। हाँ। बहू बने पढ़े लिखे रहिसे। बने सुशील सज्ञान होगे रहिस होही वो। हाँ वो। हाँ। ते साखोचार चलत रहय। हाँ। महाराज बपरा साखोचार ल शुरू करिस। हाँ, हाँ। ओम गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। छत्ता पनही देखो कुकुर मत ले जाए स्वाहा। आई। ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वजा मंगलम पुंडरीकांक्षा थथर मथर स्वाहा। आई, आई। थथर मथर करिस तहन टूरा भड़क गे। हाँ। साखोचार के उच्चारण ह समझ नी आत हे कहिके। हाँ। महाराज घलो टेंशन वाला रहय। आई। तोला साखोचार पढ़े ला हे त ले, तिही पढ़ कहि दिस। हाँ। का करबे, साखोचार ला टूरा ह पढ़ दिस। हाँ। भांवर ला महाराज ह किंजर दिस वो। भइगे वो, काला बताबे, हमरो घर ये दे तबला बजात हे वो। अजय टूरा ये दे अभी तबला बजात हे। आई। ते एकरे बर लड़की देखे ल गे। हाँ। ते टूरा जाते साथ वो टूरी ल, का कथे, वहाँ पसंद कर डरिस या। आई। ये दे इही करा मोहारा तीर में कोन गाँव, मोखा करा वो। आई। हो, जाते साथ टूरी ल पसंद कर डरिस। हाँ। अउ टूरी घलो टूरा ल पसंद कर डरिस रे बैरी। आई। हो, सियान मन कथे, आजकल जमाना दूसरा हे जी। चलो लड़की लड़का ल गोठियान देव। हाँ। हमन बियारा डहर घूमबो कहिन दुनों पक्ष के सियान मन। आई। ये दे अजय ला अउ लड़की ल बइठार देन, इही तबला वाले ला। दुनों झन एक जगह बइठे हे, आधा घंटा हो गे, एको झन हुंके न भूंके। आई। आखिरी में इही तबला वाले कथे, बहन जी, आप लोग कितने भाई बहन हैं? ऐसे कहिके। हाँ, हाँ। टूरी कंझा गे, कथे, एक भाई एक बहिनी रहेन। तें आगे त तीन भाई बहिनी हो गेन किस। आई। उही दिन ले एकर बिहाव नहीं माड़त हे वो। हाँ। ये जिंदगी कोई ठिकाना नहीं हे वो। हाव। अंय? एकरे सेती मैं तोला कहूँ कहत रहें या। हाँ। ये दुनिया म राम के नाम सार हे, बाकी मोह माया सब बेकार हे। हाव। गांव गांव रामायण प्रतियोगिता होथे, दान के दान, इनाम के इनाम। हाँ। त चल ना महिला मंडली खोल लेथन, रामायण मंडली। अई बने कहाथस यार, त रिहर्सल कर लेन का फूफू? चल ना सेटिंग करके देखथन। ले त रिहर्सल कर लेथन दाई। लखन सिया राम चंद्र शंकर हरि ओम। राम कथा के मानस प्रेमी सज्जनों, हो। सरस्वती मानस मंडली, ग्राम झुर्रू टोला की तरफ से, हो। सादर प्रणाम हे। प्रणाम हे। लखन सिया राम चंद्र शंकर हरि ओम। आज ले तुंहर बर दाई, तुंहर लइका हो गेन वो। दाई वो, झिक, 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 झिक। वह लड़रिया बेंदरा सन कूदथे दाई, झिक, झिक। इकर घर झन जाबे मइया, उकर घर झन जाबे मइया, गौटिया चाउर में भूर दिही वो। आज ले तुंहर बर दाई, तुंहर लइका हो गेन वो, दाई वो। झिक, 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 झिक। अई, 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 यह कब ले मुड़ी चंदली हो गे हो? यादव के जात ए दाई, गोबर बिनई अउ झउहा झउहा गोबर बोहई म मुड़ी चंदली पर गे हे। हमर कुरा ससुर ला गंगा ले गे रेंहेन ते पे का चुंदी ल दे दे हन वो। लखन सिया राम चंद्र शंकर हरि ओम। राम कथा के मानस प्रेमी सज्जनों, हो। भगवान राम जौन हे तौन हे भइया हो। तौन हे भइया। हो। तो हो। इसी कुसी प्रकार से, हाँ। उसी कुसी प्रकार से। अरे, घेरी बेरी इसी कुसी कथस, राम कथा ल नी कहस रे। यहा दे साइड में चश्मा वाले निर्णायक बइठे, नंबर तो कट जाही रे। तो भगवान राम जौन हे तौन हे भइया हो। फेर जौन हे तौन कथस या, कथा ल कह ना। इस प्रकार से। हाँ। तो हत रे तोतवा, कथा ल बताए ल छोड़ के तो तो लगा हे। सज्जनों। हाँ। इस प्रकार से हाँ। भगवान राम हाँ। तो नांगर फांदे का रोनहुल पारो, ते घेरी बेरी ओ तो तो लगा हे। सोजबाय कथा ल नी कहस रे। मानस के हाँ। माताओं। तहन ददाओं कबे तो रोनहुल पारो। चूंकि तहन परंतु किंतु कबे। इसलिए तो कथा ल बता ना रे, इसलिए। सज्जनों। हाँ। तो का बतांव कथा, लोटा म मारिहंव त तोर पोटा छरिया जाही। इस प्रकार से, हाँ। जौन हे तौन, हाँ। तो डेरी हाथ में छू दे। डेरी हाथ म छू दे का, तो हम तो बिहनिया एक टाइम जाथन रे, साबुन म हाथ ला धोथन। इस प्रकार से हाँ। सज्जनों, भगवान राम ला हाँ। 14.5, ए थुथी मुथी 14 बछर के बनवास होगे गा। बनवास होगे गा। तो हाँ, बता रे तोतवा। अयोध्या वासी मन कहाँ हे वो? कहाँ, कहाँ हे वो? तो हमला चापेर चप रही न। आहा दे पोंगरे। कमाल कर ला डारथे दाई। घेरी बेरी तो तो, कथा ल कह कथन त तो तो, नहीं तो। त ले त दाई आगू कथा ल तिही बता। का कथा ल बताहूँ रामशीला? आज तोर मन में हे ते मोर मन में नइये। हौ। अउ मोर मन में हे ते तोर मन में नइये। हौ। तोर करा हवे ते मोर करा नइये, मोर करा हवे ते तोर करा नइये, तोर करा हवे ते मोर करा नइये, मोर करा हवे ते तोर करा नइये। सब तालू ताली बजाएंगे। गांव गांव तरिया, गांव गांव कुआं, अउ जे ताली नइ बजाही तेकर मुड़ी म होही जुआं। ये जिंदगी के कोई ठिकाना नइये। हौ। ये माटी चोला एक दिन माटी मिल जाही। त का गोल्लर अस भुंकरथस रे, सोजबाय हुंकारू नी देस। हौ। एकर कोई भरोसा नइये फूफू। हाँ। चोला माटी के घेरा, एकर का भरोसा, चोला माटी के घेरा। चोला माटी के घेरा, एकर का भरोसा, चोला माटी के घेरा। चोला माटी के घेरा, एकर का भरोसा, चोला माटी के घेरा। चोला माटी के घेरा, एकर का भरोसा, चोला माटी के घेरा। द्रोणा जइसे गुरु चले के कारण जइसे दानी, संगी कारण जइसे दानी। द्रोणा जइसे गुरु चले के कारण जइसे दानी, संगी कारण जइसे दानी। बाली जइसे वीर चले के रावण कसी अभिमानी। चोला माटी के घेरा, एकर का भरोसा, चोला माटी के घेरा। एकर का भरोसा, चोला माटी के घेरा। कोनो रहे ना कोनो रहे भाई, आही एक दिन पारी संगी, आही एक दिन पारी। काल कोनो ला छोड़े नहीं राजा रंग भिखारी। चोला माटी के घेरा, एकर का भरोसा, चोला माटी के घेरा। एकर का भरोसा, चोला माटी के घेरा। चोला माटी के घेरे, चोला माटी के घेरा। एकर का भरोसा, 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 चोला माटी के घेरा। कहे कबीर सुनो भाई पूतो, पियो खाओ और मस्त सूतो। अपने जख्मों को भी आईना बना लेते हैं, अपने जख्मों को भी आईना बना लेते हैं, आपको अपना हंसता हुआ चेहरा दिखाने के लिए। इतना आसान नहीं है खुद का तमाशा करना, कलेजा चाहिए औरों को हंसाने के लिए, कलेजा चाहिए औरों को हंसाने के लिए।